Hello, Mising réngam nolu kaladung Misinglen Ao. NEEPCO jolobidyut prokolpodokké biyiné asidé Subansiri anédok duné Mising réngamém biyulla ayopé ngasod modung. Eni Misinglen lutad channelso ngo léngkan téladung, Mising réngamé kapé ngasodla duji, NEEPCO jolobidyut prokolpodok asidé biyila biyut duji, kapé ngasod moduji odokké lutaddém. Sé lutadso ngo léngkanyé Dunaguridokké Pabomuk Gonkoraidok duné Mising réngamé, odokké Dunaguri Selek dolong kéígodok duné Mising réngam kírí kapé ngasodla duji odokké lutaddém. Naoboisa omostidokké Dunaguri Selek dolodok kéígdok duné Pabomuk Gonkorai Mising réngamé Pabomukdokké Gonkoraidopé motauriko kamala lodípé bulu ngasodla duparung sémpiné pumi asido. Singké aírsok sé pumi asi sokom bulu motauriko kamala bulukké aríg ísíngém lumbulla, sobo sobeném lumbulla, biyulla, méko kamapé iladung. Sokké duné Mising réngam kírídé ayopé ngasodla turadung. Selek dolodok kéígdok duné sé Pabomuk Gonkoraisok duné Mising réngamé Okom sorkardokké Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma, odokké Naoboisa omostidokké bidhayokdém kumdanna ludung, sé ngasodné aírso bulum reliefko bila sobo soben kírídém tura dumola dopé donam tínamko bikamna. Odokké lomdanna sé bulukké pumi asisé yogdakku lédupé, odakku lédupé so Gonkoraidokké Pabomukdopé motauri ako nirman biteikamna. Kajé ngolu supak kalíkpolai, Naoboisa omostidokké Dunaguridokké Pabomuk Gonkorai Mising réngam kapé tura duji bulu ngasodla pumi asido, édé lutadsém. Dolo, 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 ekbar dolo, dolo. Ngoluk sémpé barika asu.